Nesra yewwi-d Meẓyan Ɛemrun l'appareil-agi n l'oxygène, imi nesra di Buzgan, nruḥ-d ar dagina. Ay d-aɣer, yeɛni d lḥaǧa i tferḥem neɣ? Nefreḥ mliḥ, wa argaz-agi-nni kan, mačči d l'appareil-agi d tamenzut i yexdem d les occasions n lxir. Nefreḥ nkunta mliḥ. Ad ikkes leɛtab fell-aɣ, ur nettruḥ ama ar Iɛeẓẓugen ama ar les hôpitaux nniḍen. Imi nesra nnan-d yewwi-d l'appareil-agi, nekkni nefreḥ, ikkes-aɣ leɛtab i la commune kamel i d-iqerben. Allah yesselmek a xuya, Allah yesselmek. Tamlin i la ville n Buzgan, nesla comme quoi aqcic-agi neɣ Ɛemrun, Meẓyan. Meẓyan yewwi-d l'appareil-agi i At Yeǧǧer, i la daïra n At Yeǧǧer. Ad ig Rebbi cci-nsen, ncallah, ad ig Rebbi d win iruḥen deg wayen lɛali, akka xeddmen akka lɣaci imuḍan, iẓawaliyen, am akka kina, gma-tneɣ-agi mačči, c'est pas la première fois i yexdem le bien-agi i lɣaci, ama i warrac imecṭaḥ, ama ila zik ixeddem, même izellu zik, asmi yella baba-tsen ur yemmut ara. Izellu, ad d-yaɣ ttbiyita, ad ixdem i imuḍan merra kan imi ibeṭṭu, jamais ad ifk i widak yesɛan. Izellu même lɛid ad sen-izlu, ɣer Remḍan ar Remḍan ad sen-izlu. Ad d-yaɣ aɛejmi, ad t-izlu, ad ifk i imuḍan akk. Mmi-s yeḍfer abrid n baba. Voilà, mmi-s yetbeɛ abrid n baba-s akka d-nniɣ, mmi-s ncallah ad d-isseqwu Rebbi am wigi. Ncallah ya Rebbi. I tmurt-nneɣ akk, mačči ala dagi kan. Ad d-isseqwu Rebbi am wigi ncallah. Imawlan n lxir, ncallah ad sen-d-ifk Rebbi alamma ssawalen. Kra n wanda yella bab n lxir, ncallah ad d-yesseqwu Rebbi lxir sɣur-s, ncallah. Aniwa kečč ma ulac aɣilif? Ha? Aniwa keččini? Nekki d Lewnis At Muḥend Ḥamag, Lewnis Iqran. Ya Rebbi, ma tferḥeḍ s leqdic-agi? Ha? Ma tferḥeḍ s leqdic-agi? Mačči cwiṭ i ferḥeɣ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ayen i d-yusan akka ɣur-neɣ aseggas-agi, lmusibat-agi, ncallah ad uɣalent akk d lxir. Mais ayen yesduklen akka lɣaci, ayen yesduklen akka lɣaci, izad lḥal. Ur umineɣ ara ad tili tagmat-agi yellan akka, ur umineɣ ara akk ad teḍru akk di ddunit. Tanemmirt-ik. Azul fell-ak a Ferḥat. Azul fell-awen, tanemmirt a Jeff, ça fait plaisir. Acu k-id-yesqan ar dagi? Aql-aɣ, comme twalaḍ acḥal kul yiwen nezmir ad d-nas, donc nusa-d, ass-agi nɛedda-d dagi la clinique-agi n Buzgan. Voilà, nniɣ-as ad d-nɛeddi, ad nili juste pour être présent. Par rapport à le concentrateur-agi, d ayen yessefraḥen, hein. Donc, je voulais partager le moment d yimdukal, d leḥbab. Diɣen ad neɛnu kra les photos comme d'hab. Normalement, d tagi d taqbaylit. En fait, on n'a pas, voilà, ayen xedmen, ayen ixdem Meẓyan en particulier, mačči ala Meẓyan, xas netta d Meẓyan, mais llan deffir-s aṭas les bénévoles, d'ailleurs, on doit les remercier tous, tanemmirt-nsen, tanemmirt i Meẓyan encore une fois. D tagi d taqbaylit, voilà, d tagi d taqbaylit. Donc, nekki, je fais un appel, ama d wid yellan dagi, ama d wid yellan berra n tmurt-nneɣ, a win yufan ad nexdem takkagi, parce que c'est des initiatives, a win yufan ad tili n kul taddart, a win yufan, nwala d'ailleurs, je vais pas polémiquer du tout, mais je profite de l'occasion ad t-sɛeddiɣ. Nwala aṭas les collectes i jemɛen, nwala aṭas les collectes i xedmen, yella wanda i d-iban ciṭuḥ, mais yella wanda ur d-banen ara, a win yufan wid i d-ifkan tadrimt i lhemm-agi-ni, ad ruḥen ar wayagi, taddart d-ifkan tadrimt i wayen nniḍen, ad truḥ ar wayen nniḍen. Mais ayen i d-jemɛen ass-agi, je profite de l'occasion ad as-ɛiwdeɣ, ilaq ad t-id-fken i wayagi, lɣaci nḍerren dagi, mebla corona, mebla la covid, lɣaci nḍerren. Donc, d tagi d taqbaylit, ama ara mlilen ad mɛawanen, parce que lɛerc ass-agi yuɣal d taddart, le monde s l'internet yuɣal d taddart. Exactement, tignatin am tigi, mačči kan d aṭan, ass-agi nhedder ɣef aṭan, d acu ad nemlil, ad nuɣal d yiwen. Aql-i tura i tmurt snat ssmanat ayagi, taswiɛt teḥres, tamurt teḥzen, ayen iɛeddan mačči d kra, d acu nekki sɛiɣ l'espoir, ɛeddaɣ-d walaɣ rɣan ixxamen, fukkent tudrin, ɣlin lɣaci diɣen i lcovid, d acu aqbayli yebɣa ad d-yekker, neɣ ad yettker d ariḍa. Donc a win yufan ad nemlilet, ad nesɛu des visions ar zdat i s ad nexdem ass-agi-nni. Donc ilaq ad nesɛu les visions, mkul taddart, ad nebdu kan di tuddar. Ad nebdu di tuddar, après taddart d lɛerc, lɛerc dayen nexdem tamurt-nneɣ. D aman, d la santé, d l'éducation, ad nezwir deg igerdan-nneɣ, surtout igerdan, arrac, tiqcicin, ad asen-nessefhem d acu d la valeur, la valeur n ttejra, d acu d l'humanité, d acu, tu vois, d acu d la nature, donc tout cela, bon, heddreɣ dans tous les sens, semḥet-iyi leɛnaya-nwen. Eh ben, je profite de l'occasion ad k-id-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i leqdic-inek, parce que nuḥwaǧ diɣen le journalisme de proximité, mačči kan arma iruḥ yiwen ar nnger n ddunit i d journaliste, ayen txeddmeḍ, il a une valeur très importante i la région. Voilà, donc ad k-menniɣ tudert ɣezzifen, ad ɣ-id-tawiḍ akkagi isallen n tmurt.